यक्व यक्व सुभाय् गौतम दाइयात। अले थन थ्व ज्याझ्वलय् चाहिँ सभानायः जुयादीम्ह जि तःबा लक्ष्मीदास मानन्धरज्यू, अले काठमाडौँ महानगरपालिकाया मेयर विद्यासुन्दर शाक्यज्यू, अले माननीय सभासद रामवीर मानन्धर लगायत अले झीगु थ्व 17 वडाया वडा सदस्य पिं व थन झायादीपिं सकल थैंति मानन्धर गुथिया तःबापिं, तःमापिं, अले दाजुकिजा तताकेहेँपिं, अले जि पासापिं सकसित ज्वजलपा। झी नेवाः जुयाः नं न्हाचः उपमेयर मय्जु थः सय्कं चाहिँ नेवाः भासं खँ ल्हाना मदिल। अय्जूगुलिं वय्कलं खँय् भाषां खँ ल्हानादीगु निं कारणं यानाः छिकपिन्त जिं वय्कःयापाखें चाहिँ क्षमा फ्वनाच्वना। छाय्धाःसा पक्का हे खः, आः येँ, यल, ख्वप, विशेष यानाः झी येँय् च्वंपिन्सं यदि नेवाः खँ ल्हायेगु त्वःतल धकाः धाल धाःसा झीगु पहिचान अवश्य दइ मखु। झीगु पहिचानया लागि नं थ्व लडाइँ खः। थ्व लडाइँलय् यदि झीसं नेवाः खँ त्वःता यंकल धकाः धाल धाःसा कन्हय् नेवाः खँ ल्हाइपिं सु ले सा? अले नेवाः खँ ल्हाइपिं मन्त धकाः धाल धाःसा झीगु हलिमय् झीगुपट्टि चाहिँ प्रतिष्ठा दइ थें मच्वं। अय्जूगु कारणं यानाः चाहिँ झी मेयर भाजुं छिकपिन्सं स्यू हे स्यू जुइ कि पहिलो बैठकय् वय्कलं चाहिँ आः वइगु प्रत्येक वडाय् नेवाः रञ्जना लिपिं चाहिँ ज्याकुथिया नां दयेमाः। अले व अफिसय् चाहिँ नेवाः भाषां नं वइगुपट्टि, नेपाल भाषां नं वइगुपट्टि चाहिँ छुं नं चाहिँ निवेदन दयेत चाहिँ उइत मान्यता बियाः चाहिँ ज्या न्ह्याकेमाः धकाः चाहिँ वय्कलं 11 बुँदे मध्ये छगू बुँदा चाहिँ वय्कःपाखें चाहिँ निर्णय जूगु दु। व झीगु लागि तःधंगु निर्णय खः। अथे शपथग्रहणय् वय्कलं नेवाः भाषां शपथग्रहण याःगु दु। अय्ला जिं नं नेवाः भाषां शपथग्रहण याःगु खः। विशेष यानाः चाहिँ नेवाःतय्सं चाहिँ नेवाः वडा अध्यक्षतय्सं अले मेयरं चाहिँ थुसी चाहिँ नेपाल भाषां हे चाहिँ शपथग्रहण याःगु दु। उकिया मतलब चाहिँ झी सुरक्षित जू धइगुपट्टि झीसं सीकेमाः। खय्त चाहिँ 20 वर्ष लिपा चाहिँ थ्व चाहिँ झीसं चाहिँ जनप्रतिनिधि पाये जूगु अवस्था दु। थ्व जनप्रतिनिधि पाये जुइ धुंकाः झीसं पक्का नं चाहिँ झीगु पहिचान दुपिं मनूतय्त चाहिँ झीसं न्ह्यःने हये फत धकाः धाल धाःसा चाहिँ आः वइगु चाहिँ थ्व प्रादेशिक सरकारय् नं चाहिँ नेवाः मुख्यमन्त्री जुइ। नेवाः मुख्यमन्त्री यायेगु लागि नं झी थथे छधी छप्पँ जुइ फयेकेमाः। 17 वडाय् विभिन्न जात दु। व जात मध्ये नेवाःतय्‌पट्टि अझ बाहुल्य दु। उकी झीसं स्यू, धलुके पोडे समाज दु, धोबी समाज दु, खड्गी समाज दु, मानन्धर समाज दु, अले दक्वसिया मध्ये अप्वः बाहुल्य दु, ज्यापु समाज दु। थुसी यदि चाहिँ जि छम्ह साय्मि जू मजूगु खःसा चाहिँ थन चाहिँ झीसं चाहिँ साय्मि वडा अध्यक्ष पाये जुइ मखु जुइ। छिकपिन्सं हे दक्वसिया बाहुबल जूगु कारणं यानाः जक भोट काउन्टिङ नं सिधत। यदि थैतिपट्टि भोट काउन्ट जुइ धुंकाः तिनि झी चाहिँ न्ह्यःने वने फत। अय्जूगु कारणं यानाः थ्व झी फुक्क छधी छप्पँ जुइ फत धकाः धाल धाःसा झीसं थ्व हलिमय् नेवाःतय्त छधी छप्पँ यानाः प्रतिनिधित्व याये खनी। अले नेवाःतय्त प्रतिनिधित्व याये खन धाःसा थ्व हलिमय् च्वनीपिं फुक्क जात जातितय्पट्टि सुरक्षित याये खनी धइगुपट्टि झीसं सीकेमाः। अय्जूगु कारणं यानाः जिं ताःहाकः खँ मल्हाये, छाय्धाःसा हानं मेगु जि निगू थासय् वनेमाःनिसा हानं मेगु थासय् वनेमाली जि। अय्जूगु कारणं यानाः जिगु छथासं खँ थन हे क्वचाय्के। सुभाय्।